बीती जगनू टोली पद्दा की धरती नू झंडा, चाला झंडन इजतारकी दव ले सकुरेम पूजा नना लक्कर रअदम। तो ई आसपास नू सरना एड़पा की धरम आयो पिंकी रई, आदिन थोड़ा सा बहुत कुछ थोड़ा सा संदेश। जय धर्मे। जय धर्मे। हाँ, तो इन्ना एका दव ले इन्ना नाम एम होरमम दव कुन धर्म गुरु चितरंजन बाबस गही अगुवाई नू जगनू टोली पद्दा गही धरती नू इन्ना अकय सुंदर इन्ना चाला एवं धर्मेस गही विश्वास ननर की इन्ना आयो बाबा मिलरअर की दव कुन नम चाली नू शक्ति झंडा इजताचकम। ई शक्ति झंडन ती दव कुन एम्है एड़पा नू पल्ली नू दव कुन सुखी और शांति ख़क्खरआ लगी रई और ख़क्खरओ। उल्ला करम बाबस गही शक्ति झंडा उल्ला सात ठो रई और चाली नू धर्मेस गही शक्ति झंडा चाली नू इजताचकम। अक्कुन होरमम आयो बाबा मिलरअर की दव कुन बाहरी पूजा ननोम, औंदम बअर की एन होरमारिन जय धर्मेस। जय धर्मेस। तो अक्कुन पूजा मना लगी रई, दव पूजा से मनो और दव ले से चाला आयो शक्ति से आशीर्वाद से मनो। जय चाला आयो। हे चाला आयो सुख शांति चिके। हे चाला आयो सुख शांति चिके। अम्म चिआ लगदम, अम्म चिआ लगदम। अम्म चिआ लगदम, अम्म चिआ लगदम। चाला आयो, एम होरमम संगे संगे अम्म चिआ लगदम, एम्है अम्म चिअनन पत्तारके पड़सके और आशीर्वाद चिके। जय चाला, हे चाला आयो। जय चाला, हे चाला आयो। अम्म चिअर सिंदरी चिआ लगदम। अम्म चिअर सिंदरी चिआ लगदम। सिंदरी चिआ लगदम पत्तारके चाला आयो। सिंदरी चिआ लगदम पत्तारके चाला आयो। चाला आयो। शक्ति झंडन ती मलदव ताका पुलिन होरमिन रोके छेके अवतार कोटिन ननके। सिंदरी चिअर पूँप चिआ लगदम। सिंदरी चिअर पूँप चिआ लगदम। हँसी खुशी प्रेम भरा जीवन चिके। हँसी खुशी प्रेम भरा जीवन चिके। पूँप चिअर तिख़िल चिआ लगदम। पूँप चिअर तिख़िल चिआ लगदम। हे अनायादी। हे अनायादी। अन्न धन चिके। अन्न धन चिके। दौलत से काम धंधा ननोम सफल ननके। हे चाला आयो। हे चाला आयो। सदर में एम अक्कुन प्राकृतिक ही स्वभाव और गुण नेआ लगदम आशीर्वाद चिके। जय प्राकृतिक, जय प्राकृतिक, जय प्राकृतिक, जय प्राकृतिक। हे प्राकृतिक, हे प्राकृतिक। हे प्राकृतिक, हे प्राकृतिक। प्राकृतिक स्वभाव गुण चिके। जय प्राकृतिक। एम फल चिआ लगदम और दान दक्षिणा चिआ लगदम। एमा गे झंडन ती चाला आयो प्राकृतिक स्वभाव चिके। छुआछूत मल ननोम, छुआछूत मल मनोम, आशीर्वाद चिके। जय प्राकृतिक। गोड़ लग्गा चिआ होरमर को।